Me vanga okutara komuano mbu tu hungira kuna ovanatje vetu, poo ovanatje wovanatje vetu, poo ovaseya vetu, poo ovanatje wovanatje vetu, me hee okutja omuatje womuangu we poo erumbi roye. Otji u kara otjomunene, otji u kara nokutja vi, yaa, Marcella ke ndji tonene ongoze tji mba vere, Marcella ke ndji paha tji mba vere, hapo ingwi omuatje ngwi nambano tja hara oviṋa okutja nambano ke ndji munu. Otji u kara nokaṋa ngo, nganda o hwanga momuhoko kutja vi omuatje ngwi wa hara ongaro ombi, ka yandja ombango kove poo komuhoko poo okaṋa ngo. Posi ya tji wa tanaura rumwe nu, omuatje ngwi ke na kutjiwa kutja vi nangwari ove oomundu ngu hepa ombango ndjo ku ye mena rokutja vi eye tje kuru ka pu wa ri. Me hee vi, omuatje ngwi u ri omuatje wokutja vi, aee, mbwae tate ngwi, poo inyangu ngwi, poo hongini ngwi tje ya, oondi tja vere, tji ma hepa omara ponganda poyetu poo tji me sokumukohera ozombanda poo, iyaa, okaṋa kemwe ngo. Okutja omundu ngwi kove ya ri omundu ngu me ku ungurire. Ounatje poo ondando younatje poo yomundu rumwe tje ri omunene komuatje we. Fine. Nu tjinene me ṱunu kombazu indji yetu ndji. Omuatje ngo okutjiwa kutja vi, mbwae omundu ngo tje ya, oondi tji ma hepa otjiṋa kwami otjomuatje okumuungurira, ke ndji yetere otee, ke ndji hangere otee, ke ndji zikire ovikwaye, ke ndji, ke ndji, ke ndji. Nu, ok. Omuatje ngwi tje kuru, tja hara ouṋa we omuini mbo, oungombo uvari, oundana utatu mbo, okandu kemwe pi mbo, nu okahauto kemwe mbo, iyaa. Omuatje ngwi mena rokutja vi ove oiri ndji o ya ku ye nu, poo ndji o ya motjiperendero tjokutja vi eye pe ri, oondi ove tji mo hepa otjiṋa, rumwe wa vera poo ko ri nawa poo, okutja eye mena rokutja vi overhouding yeṋu ya ri okutja vi u ya indi tji mo hepa otjiṋa ku ye. Okutja eye u tjiwa kutja vi eye tji ma hepa otjiṋa, porumwe ko kara po, rumwe erumbi ra tate we, poo omuangu wa tate we, poo omuangu, me hee noho ku ina noho. Omuatje ngwi, ndovazu wa hara ouṋa we mbo, tje kuru ka pu wa ri, wa teka okuoko ka pu wa ri, wa ndereipa ka pu wa ri, wa tatumisiwa moskole, okuhingirwa nokutatumisiwa ovanatje wozoskole, ovanatje mbo mba ri nozongaro ozombi mokukura, ka pu wa ri. Wa kahingirwa, ovakwao va katarwa movimbere nozonetball novikwaye. Ove ka pu wa ri otjomundu kutja aee muatje wandje, okukuta uriri mba ke tambo poo tjike. Hapo indi tja hara ouṋa we uvari utatu mbo, indi ove ndinondi tji we ya pokumupaha nu, o ya nouṋa ouṋa mbo. Omuatje ngwi eye ma temwa kutja vi hi utire pi, hi yandere pi. Mena rokutja vi eye indi tja hepa omundu omunene, ove ka pu wa ri otjomunene. Ngatu tje omuatje ngo osewa, ovanene ve va ri omuangu we poo, iyaa, poo omuṱena kwe. Indi ndinondi ove tji wa vere poo ove indi tji wa utu okukara nouvepo okarive mbo, omuatje ngwi ke ku vara, ke ku tjiti vi, posi ya ove ka pu wa ri ku ye. Omuatje ngwi tjiri, tjiri ma zunḓa? Mena rokutja vi overhouding yeṋu kaimwe. Ove o ya tji mo hepa otjiṋa ku ye. Eye tji ma hepa omundu omunene, okumupeta ketambo poo okukara mbo uriri kutja, aee, ka pu wa ri. Omuatje ngwi kanaa tjiwa kutja vi nangwari ami otjomundu mbi varwa, poo ami omuini otjomundu mba suverwa poo mbi vangwa. Orondu oiri indji ndji me hepwa, oondi tji me ungurisiwa. Hi na kuhungira navi, hi na kuvanga kutja vi mbi twa po kutja vi ongwaye ovanatje wova nambano tji ve hi na ndengero. Posi ya tu sokurihaamena otjovandu ovanene, atu tja kutja mbwae, mbwae tji ma tjiti ombura ndji nai, ingwi ngwa tjiti vi, ngwa tjiti vi, posi ya ka pu mba ri. Ndinondi tji mba tjiti mbi omuatje a ha kara po, e kara nouvepo nokuhwanga omuhoko kutja vi omuatje ngwi ke ndji tengere, ke ndji vara, ke ndji tjiti vi. Omundu auhe u vanga okuvarwa uriri, orondu omundu auhe omuingo na ku ye omuini uriri. Ove indi ndovazu koo vara omuatje, omuatje me ke ku varera pi hapo? Oundu ngunda nu. Okutja oviṋa tjiva, omake ye kohasana. Mo ndji isire tji me twa po navi rumwe, poo tji me twa po aayo me tatumisa poo okutengurura ombazu yetu, posi ya ouṋa tjiva mbo u yetwa okutja vi, mbwae omundu ngwi kama ri molife yandje, posi ya nai me ndji hungire kutja vi ami hi mo molife yoye indi tje he ri nawa. Ove ku ye rumwe ka ku wa ri indi tje ku hepa otjomuatje. Tji wa ri tji wa kauta okuvera oondi, oundu woundu kutja u notjari a vatere. Posi ya rumwe o kakara nokaṋa ngo kutja vi ami owami ongundwe ye, ami owami ngu mbi ri ongundwe ye. Nu omusya we ndi tje ku hepa wa ri pi hapo? Kainatja. Okutja oviṋa tjiva otjovandu ovanene, tu tatumisa ovanatje nokuihamisa ovanatje moviṋa mbya ha sere okukara po. Orondu rumwe mena rokutja matu vanga okutengwa, matu vanga okumunika kutja vi ami mbi nomusya, ami mbi nomuatje, posi ya ndinondi ku mba sana ngwi omuatje ke ndji vara. Ingwi omuatje tjaa ndereipa, tja hepa ozohostela, tja hepa ovikurya, tja hepa ohaika. Iyaa, okutja oviṋa tjiva rumwe ngatu riyaruke moukoto nokuritara nokuripaha kutja hapo ami mba tjitire vi komuatje ngwi rumwe e he ndji munu poo a ha tunga noverhouding ombwa. Okutja kotoka nokurisusuparisa, nandae mouna ouporo, tja, aa, vakansie ndji kwindjo konganda, ngunda a mu pe omaere okutwaerera, nandae ka nomaere, u mu pe omandjembere okutwaerera, omapya, omuatje ma utu okumuna kutja vi, aee, mbi nomundu omunene kwami. Ouṋa imbo ouṱiṱi mbo ombu yeta kutja omuatje noho ma utu okumuna, ma kare na indo otjari poo, mena rokutja vi rumwe kaa munu kutja vi ove u nombango na ye poo u norusuvero na ye pendje nokutja omukwatwa wa nawa monganda. Iyaa, mba haa kutja nao, pu mba toora arikana ndji isira, pu me ihamisa ndji isira, pu mba zunḓa noho ndji isira, mara oiri imwe tu haamena ovanatje, omuatje ngo o munu kutja vi kaṱiṱi overhouding yandje, omuatje u nondereka, ma sokuungura mbi na imbi na imbi, posi ya e munika nao we kura nosupport yandje poo norusuvero ndo, poo wa tatumisiwa, nambano omundu ngwe mu tatumisa ingo ma vanga orusuvero nombango komuatje, okutja avi ndji eri mbi karisa omuatje a kauta okunwa otjikariha, a kauta okurikonda, a kauta, iyaa, oviṋa karive mbyo. Mba haa kutja mbi tje nao, ṱizasanee, suverasanee, mara at the end of the day arikana o ritatumisa, u nondando mouye mbwi. Kutja ko na kutjiwa kutja ondando yoye oyaye. Be kind to yourself. Matu hakaene rukwao.